Echa Akashvani Itanagar. Machala puche 31 mitu birlini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. Inu 2014 machi no government me unji khi jonega tune India machi malolu district mane Naxal done Maoist army ya nga ba egala dane Prime Minister Narendra Modi me ona Gujarat machi Ekta Nagar atikone la hogane echao 11 district macha ame Maoist done Naxal army ya khaga bada lagachi. Prime Minister me atikone India atika eme machi mu atika khepa akhaochi pua lase hanega da ahoga. India machi ehendo Nehru government ma Home Minister sharuba Sardar Vallabhbhai Patel me atika ge bane tando joruba dane Union Home Minister Amit Shah me ona mwe Delhi machi Dhyan Chand Stadium mane Unity Run thuga asala ekegene ahega maho lagachi. Inu 2014 machi nunao Sardar Patel ala ini he Ekta Diwas amu mane enaga. Etani India machi hendo Home Minister joruba Sardar Vallabhbhai Patel ala ini enaga maho atikachi imume a walaga jidane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me la hegane a me maluma ngalu prince atika India atika kokoma ATM bachida laga. Atikachi ayi olambo me ayi murga drug tuta imne sports tang ta iji nane Seppa East MLA Ealing Tallang me buni Tawang atikone buipili naba state level archery championship akhandoga machine chichaba maho lagane Arunachal Pradesh Archery Association me buimaga linaba a championship he uchi constituency ma akhana ashiribada ahoga. Chief Minister Pema Khandu me ali championship akhane gane pranba egada ne Tawang MLA Namgey Tsering me lagane ali uji emaga me atikachi me a sports tang ya areda lagachi. Igawe municipal election ma ya kolambo ge bane seat achote hato cha. East Siang DC done Pasighat municipal election officer aja Sonalika Jiwani me buni Pasighat machi DC office mane lottery atenega maho kaso municipal ward ya kolambo ge bane achote ga bada ahoga. Pasighat machi Arunachal Pradesh University me buni degree ajapra apiyo cha convocation akhanega mane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me me a ihu khe degree ajapra apiyo bada ahoga. A degree ajapra he aja inu 2023-25 ebaga chida laga. Abu nyanaya Arunachal Pradesh machi Tawang, Lower Subansiri, West Kameng, Lower Dibang Valley done Anjaw district ma ayo sada ne Itanagar Meteorological Center machi me la hoga ne a district machi atika brage ma arunya maya done abuli che on sada la hoga. Buni Rajiv Gandhi University mane Arunachal Pradesh Legislative Assembly me India atika eme ma bukhepa election akhaochi pua program akhanega ma Rajiv Gandhi University, Arunachal Law Academy, Arunodaya University done Hills College of Teachers Education machi ajo ahiya done ajo thuya me chichandaga bada la hoga. Yaku Cricket World Cup ma Jemimah Rodrigues chi 127 run me Team India he final ma South Africa ko emaga jigawe arwa bada ahoga. Buni Mumbai machi D Y Patil Stadium mane Australia me 50 over ma 338 run hutiga bama India me jiga ne khini ball mo khako ga ma ho 5 wicket ebu bai ga ne 341 run hutiga bachita ahoga. India ne South Africa ebaga chi final match he igawe tangala puchi ini machi ni akhagai boda la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobae.